Ciao gent, dal Fabio di Scuola di Milanese, Cabaret Milano 2000. Incö vöri parlàv d'una frase del Confucio. Ma prima, come semper, ve ricordi de iscriverse al mè canal YouTube, Scuola di Milanese di Fabio Fumagalli, mettere i like ai video se ve piasen, attivate la campanella e fé cunusse i voster amis, me racumandi. Confucio, disevi, el famus sagg cinés, che l'è vissü in di secul VI e V prima del Signur, el paragunava i virtü di princip, o mei, de tücc i guvernant virtüus, ie paragunava al vent, e quei del popul a l'erba. Tant l'è vera che l'erba la se piega a tücc i buf del vent. Meditate, gente, meditate! Salutoni dal Fabio di Scuola di Milanese. Ciao, ciao, alla prossima!